Kü temeimba Tsüngrem chirtem, maneni dang Yisui asenok nem arishi anogo tajung agütsüba, anema toktsüba, temoatsü jenti agütsüba, pa temeim indang nenok ajak den ni mezüngbuba lemsateper. Arishi anogo ya kanga, kanga dang asemjena aor masü nung, küm tenzüker ita terbuba, tanü anogo ya tatembangbuba lir. Ita ter tsüngda nung, yimti nung, kibong nung, arishi anogo tembanger, ainaka Kibubai jarogo. Na aser ni arishi anogo tajung toktsü, ya asoshi Kibuba nem maneni tenüngsang agütsür. Anogo roker ka sülenbo 2021 küm tasen ka ajurutsü lir. Anungji November aser December anogo roker ka ya Tsüngrem tsüngdang arishi anogo tajung meshia küm tasenji ngudakjang ni ta asenok ajaki sarasadema alitsü mezüngbuba nung ayongzüker. Tao nung ni azüngtsü shimtepba lai mulung, Mati tapu 5 tekong 8 yamai azünger. Shir mulung sentsü merük merüka ali parnok temoatsü, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü. Yisui ashi, mulung sentsü merük merüka lirtemi Tsüngrem angutsü. Tetezü mulung sentsü merük merüka malirtemibo Tsüngrem jak mangutsü. Koda tesasatsü tulu lir. Temeshi honimdi kotak lima jagi asenok ayaoka maidang, alima nung alidang yongi Tsüngrem tejak ngua asenok tepelatsü tulu asütsü, temoatsü tulu asütsü. Ao Laishiba meyipzüka nung kar parnok tepelatsü ta lir. Tasenba nung ya parnok temoatsüba ta shia lir. Kechi atema tepelatsü, temoatsüji kechi ta süra, Tsüngrem angubaji tepelatsü, iba tepelaji temoatsü tulu lir. Tsüngrem jai kati mangur. Ajaki nguner, saka tonguner ajakibo manguteter. Kechiba süra, Tsüngrem jak angutsüsa asenoki meliteter. Mulung sentsü temerük ta masü, saka Laishiba nungji lai omiber, aser lai otetezüji, mulung sentsüji merük merüka aliba. Tabi agidang, oda rabainga nung temerük ta masü, saka atangji jila nung temerük, merük merüka, merükteta, meyuteta, teti sentsü peranga yuba merük merüka ta shia lir. Tsüngrem angutsü asoshi asenoki amanger. Idaki kaket zülur W. Dobry ashir, Conscience is the interior court of justice in men and women. Mulung sentsüji tetsür ka, mesüra tebur ka mulungjang nung ochi o bendangdak ta shia lir. Idaki Court of Justice o bendangdak sabangdang High Court, Supreme Court mesüra ano DC Court sabang balala lir, itemji temzüng jagi Court of Justice ta ajar. Temzüng isap jagi ochi ta ashir, saka tao nungi dagi mulung sentsü indang. Aser Tsüngremi agütsüba sempet tajungtiba, tashi tulutiba rongnung mulung sentsü, conscience pa ya lir. Aser iba jagi ya shitak, ya tai, nai ya inyakang, ya teinyak ta asen mulungjang nung jembir. Iba nung ya external influences, asen mulungjang takalaka, tangari yamaya, yamaya ta aji tashi magi inaktsü makok. Saka ne mulungjang telongba nungi iba ya adoker. Aser iba nung ya principles of natural justice. Temzüng nungji shia liaka, ne temeten hearing na kechi tashitsü lir, ne tangatetba, ne mulung nung kechi lir, iba natural justice baji apply asütsü meranger. Aser asen mulungjang nung ya o bendanger na lir. Court of justice, court of injustice. Ochi mashi o bendanger ka mena lir, aser ochi shir o bendanger ka mena lir. Asüba nungji, ne mulungjang nung telung nung alibaji, court of injustice, ochi mashiba o bendangdak asü, mesüra ochi shiba o bendangdak nai meteta lir. Mulung sentsü yabo, not by reason nor by willpower. Kuli ajanga masü, ni ya inyaktsü ta mulungtetba jagi mulung sentsüji mani shidaktsür. Nai mulungtettsü akok, saka ne mulung sentsü jagi inyaktsü telemtetba kiaka aji taya, na tepela jakten ka iba jagi magütsür. Kuli tajung aika, society, arogo yimteni ya lemteta lir, timba ya mulunger, ya inyakdang tajangzük yamai angutsü, yamai asütsü ta tajangzük angutsüba kuli aika agüjaka, ne mulung sentsü jagi aji tim masü, iba rongsen ya tai lema nung ya, iba promotion ya tim masüba, iba appointment ya talanger nem masü, saka tiyarteper ajanga aruba ta, tanurtemi, nibo, tanga packing nung ya aruba appointmentbo magitsü ta tanü ashir jenti dang lir. Tila ka dang saka competitive exam nung takok ngur inyakbaji temoatsü ashi, tangar nung yanguba ya masü ta shitetba jala jaba sütemi kuli asüdang, kanga pelar aser Tsüngrem sentsüwangshir, mojing mak aser. Iba ya tali jangjang angatettsü asoshi, Lipok tapu 3, tekong 9, 10 yamai azünger, saka Kibuba Tsüngremi nisungdang ja ashi, na kong lir, atemi langzü, atsüki nung ne ola ni angashir, ni tsübua atsüka lir, kechiaser ni mangsa lir. Na atsüka liang ta mashi, na mangsa ta shingai mashi, Tsüngremi techi ta asüba sengjang chir, pa mulung sentsü jagi taitsüba ka aru. Tsüngrem tsübua atsüka liasü. Tsüngrem aruba angashi, atem atem na kong lir ta asüdang, ni atsüka lir, kechiaser ni mangsa lir ta, pa mulung sentsü pa taitsüba aitnung, kibur arudang, kanga dang atentena liasü. Tsüngremi judgment, investigation, Eve aser Adam, aser tesangra per parnok o bendang agütsü. Tetsürla o per na yongtsü nung, tsükchitep tulu alitsü. Tetsürla nusü dang ano extra kangshitsü. Tetsürtemi nusütsü tsübur masü na. Caesarean agitsü ta asüba, Tsüngremi temoatsü court agütsüba, temang nunga timtem ali ser nung mezüng yongi, tebok arangtsüba, mulungteter masü no. Timtem tila kaji, ai pelema ajanga Tsüngremi nusü dang agütsüba. Tebur rongsen bushidang, ane pelema, tejak nungi, tekolak nungi temesüla tashi asentsü sena, inyakar ajungtsü peria manguba. Rongsen idang bener arunung, kinungtsübo mere housewife ta jembir, Tsüngremer sentong anema masü no. Rongsen bendentsüba, kibonga jayangtsüba, item responsibility ji, Tsüngremi Lipok dang nungi asenok nem agütsüba. Item timtem khuret, tetsürla nem, Adam nem Tsüngremi temerenshi agüjaka, kechiba ya agütsüra mashi, kechiba süra, tena mulung sentsü jagi, kenati ai pelemba alang, kena nem agütsürji, iba khuret ya bentsü, kechiba süra, Tsüngremi ashiba manga asüngdo. Mulung sentsü jagi iba timtem khuretji tenati agizük. Tanabuba nung, Lipok tapu 4 tekong 13 nungjisa yamai sha lir. Kaini Kibuba dang ashi, kü temerenshi ni aremzüktettsüba dang nungi tali. Lipok 4:13. Ali nung ataka temtsü, tsünü semongzü alua yimyonga, peria tachi tajemtsü matoktsü nung. Aser na ajaki tsükchir dang akümtsü, na tepsettsü arishitsü, saka shinga nem na metepsetdaktsütsü, ta Tsüngremi ashidang. Iba moral responsibility, ni kenu tepset asü nungji, ni inyakba lang iba temerenshia Tsüngremi kü nem agütsür. Tsüngrem dang pai ashibaji, ni ai pelen ako, merenshibaji, kadak alang merenshirarji saka, temerenshia ano iba dang nungi tera tilaba, agütsü nunga tajungba süsür nung, ya ni metizüktettsüba, temerenshia ulura agütsürdi, saka koda asütsü, ai pelen nungji, ni iba ya agizükra ta asüba moral responsibility pai agiba asenoki angutsü. Tasembuba nung, Tanabuba Samuel 24, tukong 10 nung. Saka Dawidi nisungtemji züngdanger külen, pa mulungjangi pa dak atsüng. Tetezü pa mulung sentsü jagi pa aitsü, ano maneni. Aser Dawidi Kibuba dang ashi, ni kechi inyak, iba nung ni temenen tulu menaogo. Saka tang, O Kibuba, ni ne dang mepishir, ne tenzüker tai temenen bener odakjangma, kechiaser ni kanga tamashi inyakogo ta shia lir. Tsüngremi nütsüngji tezüngdang, kodang nai züngdangdir, Tsüngremi yariba ajanga tongpangji akok ta masü, nütsüng nübur sepai tajung tulu aika aliba agi akok ta nai asükümu jembitsü, aser Tsüngrem ama toka lir ta shinung pai züngdang. Anungji Tsüngremi pa merenshi. Iba yongji züngdanger külenji jeta tezüngdang ta asüba to, züngdangba to tayasa. Pa mulungjangi pa dak atsüng ta shia lir. Temenenji atamata masü, ni temenen tulu menaogo. Tsüngrem tsüngdang temenenji ulura ta Dawidi admit asü. Pai ashir, ne tenzüker tai temenen bener odakjangma, kechiaser ni kanga tamashi inyakogo, tamaji mapa inyakba, nia tamaji süwar den kasa ya, ti inyak ta asüba ni inyaka süngdo ta. Paper nung, ozüimer gazetted officer pai ka lir ta jembir, ibaji asükümu. Tsüngremi moatsür, saka ozüimer pai ka, ozü lokti nung pai ka lir, Tsüngremi moatsüba ajanga masü aika aliba jagi ajungketer ama asenoki bilemer. Lokti külati bilema matoktsü ako, saka mulung sentsü nungji asüküm ka lir, aser iba jagi Tsüngrem mepelar. Pezübuba nung ano, Tanabuba Samuel 24, tukong 17 nungji, idangji Dawidi Kibuba dang pai nisungtem samatsüba tenyarji angudang jembi angang. Ni temenen benshiogo, ni mejungi inyakogo, item santemi kechi inyak, imli bilema ne teka ni anema, aser ozü kibong anema sangma. Tsüngremi Dawid nem option asem agütsü. Nisung tezüngdang ta asünung, nai ner nütsüng züngdang. Iba temerenshiji alima nung ya ayawara ita asem agitsü asü. Mesüli na ita asem tsükchir nungi jenshia litsü asü. Mesüli anogo asem na masü nüburtem ta asüba arudaktsütsü ta shi. Dawidi ayawara aru nungbo pa timtemtsü asüngdo. Anungji pa tena ayawaraji makina, mezüngbubaji makili. Tanabuba nung, nütsüng nüburji toktsürba tsükchir madang nungi ita asem okrong süda jenshia litsübaji pai makina. Ni tena timtem dang nungibo, anogo asem nungji nisung koi ka südir saka waraji arur südakjang ta ashi. Tanü shidak asütsü akok, tai asütsü akok, coronavirus ya China nung Wuhan University nungi parnoki atokba ta USA anir alimai aitsür. Parnoki admit masür. Shitakba nung parnoki atokba asü nungbo China president mai anir ozü linüki yamaji asü. Iba ya jang adok, anungji yamai asü nung tanaptsü mozüji lir. Ta aser China jang merenshir külen alima country noklang aser tukur shia kümzüka liti to. Tanü shir ka, tulur ka kümzüktsü mashi nung state government nunga policy melentsüsa kümer. Service rule nungji tangshitsü asüra, iba mashi nungji cabinet-i decision ka agir. Aser lu küma asüdang, tulur sang lenir jibo kümzüker. Saka nütsüng nüburtem aika timtemer masü no. Anogo asem tsüngda nung mei neter shi asü. Kodang nütsüng aika asübaji angu, Dawid temulungjang mip, aser pa yamaji angang, ni temenen benshiogo, ni mejungi inyago saka item santemi kechi inyak. Publicbo innocent. Ni tai inyakba agi iba ya innocent kangshir masü no. Innocent ya public ya tasüba ya nendakjang. Aser ni aser ozü kibong dak kechi temerenshi langa lir Kibuba ozü kibong nung magüjang ta pai admit asü. Iba mapang nung Tsüngremi Dawid nem tatoka agütsü. Pungububa nung, Yob tapu 27 tukong 6 nung yamai sha lir. Kü temeshiba ni jungjunga ameta lir. Aser ni mechiyoktsü. Ni taküm mali tashi kü mulungjangi ni anema kecha malitsü. Yob taküm nung, chir nur ajak aser, kinungtsü aser, takoksa tia, shiruru, rongsen ajak, sama. Pa taküm nunga, kümozükbanga, tasütsü tashi shiranga, tebutsü tena, kinungpo Yob atakadema asenoki angutsü. Saka Yobi, Tsüngrem dang aser alima dang kuli asübaji, kü temeshiba ni jungjunga ameta lir, aser ni mechiyoktsü. Ni taküm mali tashi, kü mulungjangi ni anema kecha meinaktsü. Conscience, kü mulungsentsü anema ni kecha meinaktsü. Tetezü, Tsüngremji taküm Tsüngrem. Ni amangba Kibuba Tsüngrem ya ochi Tsüngrem. Kü taküm nung kibong nung takoksa, rongsen jenti kinungtsü anir samaka, ochi Tsüngrem taküm Tsüngremjibo ni mechiyoktsü. Kü mulungsentsü ya chia kizüker. Anungji ni kibong tia yanglutsü, tanaben rongsen angutsü machi nung, ni iba temeshiba ya taküm mali tashi kodanga mechiyoktsü. Saka ni iba nung ya temeshi taküm Tsüngrem dak ya azüiter dang ni asütsü ta Yobi pai kuli tajung agütsüba asenoki angutsü. Terokbuba nung ano maneni Dawid chuba dang jagi sarudi, Tenüngsangken 139, tukong 23 nung, O Tsüngrem, kü dak pushiang, kü mulungjang metetangma, ni tendangang, aser kü tebilemba metetangma, aser kü dak lenmang tamajung kar dang alira reprangang ma, aser teti tatema ka lenmang nung ni aniang ma. Dawid taküm nung tashi mait aika chura asüng, nütsünga azüngdang, par kibong timtemi aitsüba lia, ozü kibong kü taküm aidang nungibo, nütsüng südakjang ta ser meineter tashi südaktsüba. Dawidi ano tangar kinungbo, kinungtsü nüktabangdar kinungbo tepseta südaktsüba aika dang achiro, saka pai kodang pa mulungsentsü aji tai ta asü, Tsüngrem dang jepba tatok mashi. Aibelen masür shinga maliago. Aibelener külen kodang aji meteta arudir ni tai ya ta tatok nangzükba. Iba ya kanga temoatsü lir. Tatem nungbo Dawidi ashir, O Kibuba Tsüngrem, kü mulung metetang, ni tendangang, kü tebilemba reprangang, kü mulungjang nai pushiang. Na Tsüngremi memeteti temulung nung tebilema ka ta asen mulungjang jagi maruda asü. Ajakji Tsüngremi metet iba tashi audit sang, investigation ji, ni meteta, aibelen kar danga bilema lira, iba tashi audit sang ta asüba ja. CBI yoka agi, ibaji vigilance yoker külen, kü mulung mulungsentsü ja, nenoki pushidangang. Aibelena lir bangla, Tsüngrem nai ni tatuka kajang, nai shidak lenmang jagi aniang ta. Tatem nungbo, Dawid chuba ya, tashi mait aika agi dang sünga liba taküm lir. Saka jet, jet ta tatongdang züker. Aser metetabo aibelen masütsübaji. Aser tatem nung, Tsüngremer yimli maong ka tulu pa yongbotet. Tenetbuba nung, Korin tapu ti tukong 10 nung, Corinthian arogo nung issue adokba angutsü. Mamangba mapang nung, süngyanglu asoshi parnoki sanabong tepseter. Külemer külen item shi, azü aser takütsü tim süngyanglu tsüngrem nem agütsütsü, tanungbaji parnok lemsateba ji. Temulung meyiba Christian aküm, mature, chuo taina kümer ji, shi nung temenen kecha mali. Ta aser tain temibo aji. Tanela nung ano lanutem. Temulung meyiba kümka majung ita ishika tsüngda nung, parnoki Paul ya anir tenyartem jagi, süngyanglu külembaji tai. Süngyanglu külemba shi ajibaji tai ta shia li nung. Kodang mature Christian temi, süngyanglu nem agütsür, itemji benaroki bazar nung shiji yok, item alia jidang tanela nung lanutem yirua adok. Anungji, Paul ya maya shi, iba nung, Korintabu ti tukong ter nung, iba nung tashi maitba mulung sentsü atenba nisung kati, na iba temetetba aka sangi süngyanglu tenla kidang, chiyonga ngura iba jagi süngyanglu nem agütsüba chiyongtsü ajitsü paji majung shilima? Sanaker ka, deacon ka, aser tamanger tajung ka, Durga Puja mapang nung, par tenla kidang jai oar, prasad to chia, chiyongtsü lemsateba chia, idakji ali nung, tamangertemji, tanela nung temulung mirutsü na. Paul ya shi, shi ajiba nung kecha tai mali, saka na süngyanglu nem agütsüba shiji bazar nung alia ajibaji ngur, tanela lanu kar yirua tokar bangla, tain temi, achir ya aji nunga kecha masa ta aser parnoki oar, süngyanglu külemdakji ajitsü, aser tanela nung yirua toktsü. Anungji, na shiji maji tajungba ta shi. College nung alidang, 94 küm 700 agi azü tebong tulu ka metemer onok seneba li. 700, 94 nung seneba lu tulu liasü, azüji tulu tira. Onok Aortem aika longsotepa seniortem, jiajemer, tasüngnü kimnyong ya nunger, tokolok tejira, taing ka tiak dang aru brother Lima, college nung Aor rongnung, na ya senior rongnung ka lir. Aor missionary ozü libai rodang, azü shi ajiba ya temenen ta onok dang ashi. Ajagi tanü tashi majir, saka college ya arur. Aortem yamai pelataba azü shi ajiba ngudang onok tanela nung kanga yirur. Missionary temdo taya asü, onoki taya angazüka mesüra, tanü parnoki ajiba ya tai ta, onok kanga tanela nung yirur ta. Kü roomie aita shidang, ni takba agi, kü mulung sentsü, taitsüba agi asüng. Aser ni decision ka agi, azü shi ajiba nung tai mali. Saka iba ya ajiba ajanga tanela nung aika yirur süra azü shia ni mejili ta aser aruba, taya ta ni mashir saka azü shi ajiba jagi kar temulung tanela nung yirua aiplenüwa lir ta aser mulung sentsü lanu mashi nung ni majitsü tanü tashi meranger. Tibuba nung Tenyar Mapa 24:16 nung, Aji asünung, Tsüngrem aser nisungtsütsü mulung sentsü tajung agütsü asoshi, ni ya kü sasa teti meranger. Paul ya pangtak tsüngdang, case agiba mapang ka nung, Paul ya shi, aji asünung, Tsüngrem aser nisung tsüngdang, mulung sentsü merük merüka alitsüji, ni kü sasa kanga dang meranger ta ashi. Society jagi, tradition jagi, iba tenta jagi renemtsü akok. Saka ne conscience, mulung sentsü jagi makizükteter ya. Lokti jagi lemtet, saka pai wor minyaker. Kechiba süra, pa tera ta tuluka lir. Pa mulung sentsü jagi makizükteter asüngdo. Paper nung jeta nisungdo, itemi tami mulungra ta agütsür ya. Tetezü makütsür do memulunger. Aser list nung alir wa memulunger tena lir. Kechiba süra, tesülen atsüngzüka wa lir ta aser, yimjak nung pa ya mulungu koda, tenüngji onok majority ta ashirba ya. Division aliba agi, itemi ya mulungra ta süraji. Saka, tasüngnü paper nung, ni memetet kü tenüng zülua, plain paper nung zülua shi, metet asükla, sign mesüla asüng ta asüba, pa mulung sentsü jagibaji makizükteter. Conscience, mulung sentsü. Iba yabo lokti lemtetaka, timbai mulungaka, tajangzük angutsü aika liaka, ne mulung sentsü jagi makizüktetra, nai iba mapaji nai pela meinaktsü nung. Telok jagi ne nem nung loktsür, saka nai taku ngua, jangremaji meinaktsü nung. Temimba atianutem, ne mulung sentsü jagi ne danga kechi ashir. Court nungbo, shibai kuli tajungba agütsü, temzüng, ozüng isap jagi shibai agütsü, timbai mulungba, shibai tajungba shitet, iba isap jagi o bendang agütsür. Saka mulung sentsü yagibo, tangar shinga teyari kecha mali, ne mulungjang taroktiba nungi, oba yaji ta shiaka, okola ta shiaka, lenir ta shiaka, kü shisatsü mulung sentsü agi makizükteter nung. Ni ya meinaktsü nung, ji, lemteter külen, kangasa memulung ser nung, teloki asüji, hei ta asüdang ashi, nibo mezüng nungi memulung asü asüng, tetezü, mulung sentsü nungji pa taitsüba ka lir, Tsüngremi agütsüba, taküm sempet rongnung, tajungtiba, tulutibaji, conscience ta asüba lir. Layu jai kodang meyiptir ibia tanela temeshi ta ashitsü akok. Aji shidaka, aji taiya, hao ta sang, nungwa ta sang ta asüba, iba sempetji nai junga amshira, Tsüngrem aser nisungtsü dang nai mulung sentsü merüka litetra, nai Tsüngrem angutsü. Shir mulung sentsü, merük merüka li, parnoki Tsüngrem angutsü. Merük merüka, ken merüktebaji dang masü, teti, merüka, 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 merüka liba jagi Tsüngrem angutsü. Kotak imba odang yongi, kotak limaji yamai ya litsü na, Tsüngremji yamai litsü na ta, nai ne nükla nung, tanela nung, Tsüngrem jak angutsüsa, asen mulung sentsü, merük merüka li tini ta yongzüker, Tsüngremi iba anga shia jak moajang. Ni asenok ajak asoshi, sarasademi tenük amudi, Kibuba taküm Tsüngrem, aibelen masür shinga mali, aibelenba kodang meteta arudir, ne tsüngdang tatok nangzükba ni taiya. Aibelenerji, nai kechi shidir, ni aremtsü ta temeren shia asüyonga. Atemi, Dawidi Kaini Kibuba ne tsüngdang yaruba ama, onok temeten bushiba telok masü, saka Tsüngrem tsüngdang tashimait bushia. Tashimait ta ni, tatoka kajang ni ta ne tsüngdang yarutsü. Kibubai onok mulungjang nung ajungshi nung oba ne tenüng sanger. Tsüngrem aser nisung tsüngdang, mulung sentsü temerük lir külen, Tsüngrem jak angutsü, iba sülen, külemi kotak nung, Kibubar kidang alitsü, nai onok nung iba semang, temoatsü tulu agütsü nung oba ne tenüng asanger. Shirnoki Tsüngrem o angashiogo Kibubai moajang, angashiba kisüngji masü, ne tanela temshai na janga, iba Kibuba, temulungjang tarokba nung, ochi oba nang agütsüba, iba jagi parnok mulungjang nung jembia taküm lenaniang, aser alima nunga Tsüngrem jak ngua lir külen, kene kotak nung tia asemtsü, Tsüngremi moajangda tenüngsang agütsür saka nai kümba mulunger yamaji dang sang. Amen.